Bula vinaka tale, ni a veiwekani dou sema tiko mai ena ivatavata oqo. Dou muria tiko mai eso italanoa ma'awa ena ivatavata ni volamata, vakatalega na ivatavata ni YouTube. Eda na rogo italanoa ma'awa tiko ena yakavi ni siga vinaka edaidai. O da vulagi tiko ena yakavi ni siga vinaka ni'ua, era na qai vakamacalataki ira tiko ga ena vanua era cavutu mai ina. Ni bera ni rau na qai tara tiko ena vica itu'u ni ma'awa, vica italanoa ma'awa. So a e va'aivolatai, so a e sega ni va'aivolatai. Irau na dabe tiko ga na dina ni vosa ni Vola Tabu, dou qai dau tu ena sala va'arai, taroga lesu na ilala ma'awa. Oti eda sa qai va'avinakataki na veiasa tiko ena tadai. A e sega ni rau soqona mai na itutu oqo me mai va'avure eso na duidui. Rau via so'o muna ga mai eso na itutu oqo, baleta o eda na noda itovo ni bula o eda na itu'i. Na vei'a kece ga e dewa musu e, eda e va'adewatai ena oral tradition, oral history e. A kece va'adewatai ga va'avosa. Ia, so gauna sa mai dina ga o ya ga sa va'aivolatai. Sa mai va'avuna me sa mai tabona'i sobu ina. Tabona'i sobu ina, sa mai va'adromuci ina, tabona'i sobu ina. E so italanoa e tu, e yaga mada na dau veiwasei ina, e yaga mada la. Me rawa ni oti eda tiko ena ilawalawa eda la'o tiko ina qo. So gauna me ra na va'amacalataki ira na yacadra ena vanua era cavutu mai ina. Io, sa vinaka. Caqu qo Eliki Molibula. Au cavutu ga mai na oro vakaturaga o Loa. Tu e yasana vakaturaga o Ca'udrave. I vei eda Eliki Molibula, e? Molibula. Molibula, ra cavutu mai na oro vakaturaga o Loa. Ena loma ni yasana vakaturaga o Ca'udrave. O da italanoa na yakavi ni siga ni ua. E rau na via ula ni sa levu na vanua, da sa wili tiko na Fiji Times, o ratou sa biuta tiko na italanoa me baleta na lalaga vesi. Ratou a volavola na lalaga kai na vica yabaki sa oti. E au bau va'aitavi tale ga na italanoa ya, baleta ni au a draiva tini iratou ina. Na nodratou a vei'oiya'i, au va'atovia tu ina so italanoa ma'awa. Au a oti iratou e vu ni savisavi. Ena vu'u ni dua ere'ere mo a veivu'i tu na nodratou vei'oiya'i na tolili ena loma ni yabaki ya. Ia ni ua, tou na rogoca mada e dua italanoa. Da dau rogoca tu na lalaga vesi. Au dau nanuma tu ni lalaga vesi qo e dua vuni'acu se dua 'acu. Me yacova sara na loma ni vica yabaki sa oti, e lava au sa qai mai lai na niu e sega ni 'acu. Cava sara mada na lalaga vesi? Na vatu lalaga vesi, dua vatu. A vatu a lai solia mai vakaturaga, turaga Tui Namu'a. Turaga Tui Namu'a. E, turaga Tui Namu'a. E loloma vakaturaga qai, a qai lai colata mai o Lolo ni Ceva. A turaga Tui Loa na yavusa o Rara na gauna ya. A bole me lai la'o mo rau lai colata mai a vatu lalaga vesi. Ia o e sema tiko na vakavanua veiwekani e Orucau. Se na vanua vakaturaga o Loa na yavusa o Rara na gauna ya, me vei iratou a turaga ni Namu'a. Na veisolisoli vakaturaga na vatu lalaga vesi. O Namu'a, vakamacalataki mada o Namu'a, e via vanua ratou ina o Namu'a, era sega ni matata tu vei ira ra sarava tu mai na yaloyalo. Io, Namu'a, o e yasana tikina ma'awa i Mucotai. E, na vanua i Dogotu'i ma, io. O, tikina gona turaga Tui Namu'a. E, vanua gona a lai 'aumai na vatu lalaga vesi. E balebale na vatu lalaga vesi, e sega ni me vaka eda dau nanuma tu a lalaga vesi, me da nanuma e dua 'acu a vesi e lalagataki tu ina. Io. E dua vatu, e dua veisolisoli e yaco ena dua gauna. Da rogoca tiko na italanoa ni a qai lai 'auta sara mai o Lolo ni Ceva. Io. Lolo ni Ceva na gauna beka ya, a rai a taura tiko na itutu va itutu va 'awa ni qase. 'Awa ni qase. Io, 'awa ni qase. E, taura tiko na itutu va 'awa ni qase ena loma ni ni yavusa o Rara. Yavusa o Rara. Talanoataki mada vei mami. Ena 'au mai, e vaka e 'autu mai a vatu, dau sa lai raica tu na vatu ya. E, io, bau dua tu a vatu eda na rai ni lagata, io, sega ni vatu rarawa. Sega ni vatu rarawa. Eda drua tiko ina, baleta na veicasagavulu a maile lai colai sobu mai ina. E, au vakabauta ya sa kaukauwa sara ga ni 'alou. Da nanuma na raica vatu ya, da vanua lai 'aumai ina. E sa kaukauwa sara ga va'alou, sa dua tani na kaukauwa. Dua tani na kaukauwa, io, e. Dina beka ni da vakasamataka tu ni ra qase na gauna i liu. De rairai beka era se bera ni se la 'alou, io, e na 'alou, io, eda qarava. Io, eda qarava. E tiko na veimataqali 'alou tale ga, io, era qarava, e. Cabe marara mada sa qai, io, mai lagua eda. I vei a vanua ra la'o tu mai ina vatu ya? Vatu ya, e, qai lai 'auta ga mo ya ina vanua vakaturaga o Namu'a. Mai Namu'a. So a vanua era bau veiwekani, na vanua ena 'autu mai. E, la, ni mada, sega lori, io, sega me ra la'o ina, e. Io, sega ni sala. Ena vanua era taubale beka ga, balebale ma'awa na gauna mai, e. Vinaka, au sa oti a veisolisoli vakaturaga, au sa tatau mai vua gona turaga Tui Namu'a. Sa gole mai a lolo vakaturaga. Rau gole mai, o rau sa biuta mai a vanua vakaturaga o Namu'a, sa la'o mai lawalawa, o sa qai bale mai, o sa yara bale mai a vatu. Era bale. Io, era bale mai Vatu. Sa era bale tiko mai Vatu, sa ra qai rui caka vanua vei ni vanua ru sa lako mai. Sa qai nanuma lolo ni ceva me sa vakayacana vuna ya o Nairabale. Nairabale. Io, o na sa era bale mai na Vatu. Nairabale, da vanua tu mai na tu i Saqani sa mai. Io, qori. Vanua qori rau taoso mai. Nairabale. Nairabale. Sa mai ni vakayacani tu na vanua vakaturaga mai na Nairabale, ru sa mai ni rubiti Nairabale mai. O ra sa rogoca vanua mai vakaturaga o Vaturova, ni ru sa, o ru cola tiko mai Vatu, e? Cola tiko mai Vatu. O ra sa qai wawa vanua vakaturaga o Vaturova. Na turaga tiko Vaturova, ira vanua vakaturaga o Vaturova, o ra sa warai ni rau na drau sa lako mai. Na ru sa basi mai na vanua vakaturaga o Vaturova. O ra qai cereva Vatu. Se me ra rova tiko, ne? Rova tiko. Io. O ra sa rova, na vosa qo na rova, cereva. Rova, io, cereva. Sa mani ra cereva a Vatu, o ra sa mai cegu vakalailai. Dua beka na unu wai se ana magiti vakalailai ma. Sa mani nanuma i na lolo ni ceva. Me sa vakayaca dua i vakananumi ni gauna, na aru na vanua ru cakota mai a Vatu Lalagavesi. Me sa vakayaca yani o Vaturova, baleta nodra cereva se a dra rova tiko na Vatu. Mamale i liu e dau tu na, rawa beka ni na tu a yaca na Macawa, yaca ni tu na Macawa, ni bera ni qai mai yaca Io, io. Ena, ena, bau tu raica tu na veiyaca ni vanua kece ga ya. O Vaturova, o Vatuuca. Vatuuca. Ai, ra veivakaraya vakayaca na dua a, e dua a yaca. Dua a yaca. A, Nairabale. Nairabale. Dau Nairabale. Bale na vosa bale taoso, e? Taoso. Me taoso tai. Sa bale tiko na mavatu. Nairabale tai. Taoso tai. Sa biu toka mai a oti a drau mai cegu toka na vanua Vaturova, Vaturova sa qai vakayaca i na vanua Vaturova, ru sa qai tatau mai na vanua Vaturova, vanua turaga tu Vaturova, ni ru sa toso mai lolou. E qai biuta mai Vaturamulo. Se au tara oti o rau vei, o rau vei tara vei Vaturamulo, Vatuuca, o rau sa vula su mai. Mai na bara vei na sinu, na bati ni toba ma rau cui rece mai. Yaco mai Dreniwai. Sa qai nanuma mo rau na taoso mai loma ni vanua, baleta ni a vuna ma sa mai tiko na gaunisala tataoso me ra yaco sara vei Utu ni Savisavi. Sa Utu ni Savisavi tiko ni wai. Utu ni Savisavi. Io, Utu ni Savisavi. Rau yaco mai biu mo Dreniwai, na vanua vakaturaga na Vatu, rau sa taoso mai loma ni lewe tu, sa rau yaco mai ma sa qai tu i ma dua tamani lovo levu. E warai ni rau tu. Sa tu na rau turaga ni vanua, drau cegu mada sa tu qo a dua drau magiti ma drau ana. Sa cele tu a lovo, sa qai raica rau a lolo ni ceva ni sega ni dua tale a icoi me se dua puaa. A lovo ma ena i Olagasaqa. Ena i Olagasaqa. Ena i Olagasaqa. Sa qai nanuma i na lolo ni ceva, me vakayacana sara ga vuna me yacova i na Lovo ni Saqa. Lovo ni Saqa. Lovo ni Saqa. O ena vanua, Lovo ni Saqa na vanua vei eda bera qai sarava tiko, Lovo ni Saqa qo na vanua tu ina na junction sara. Junction. Junction sara me sa la o ina Tewa, o olo vou na gauna qo, me la Tewa. Vata ina, me na main road, e? Io, Dreniwai. Io, na pua. A, ena vanua ya cava tiko Lovo ni Saqa. Lovo ni Saqa. Se bula tiko ga na yaca. E bula tiko ga na yaca. Au dau vakalalai tu se cava sara mada ibalebale Lovo ni Saqa me yaco mai ni ua. Io. Ibalebale a mai cai a dua lovo. Dua lovo. Ena i Olagasaqa. Ena i Olagasaqa baleta nodra warai qo nodra cola tiko na Vatu Lalagavesi. Ni sa mani biu a vanua Lovo ni Saqa. Vakavinavinakatai a lovo na magiti levu era vakarautaka tu o ira turaga ni vanua, sa mani rau tatau sara mo rau sa biuta cake, rau sa lako cake i Utu ni Savisavi. Toso mai qori loma, rau sa qai biuta cake na baravi cake me rau, ni na obo sa lako cake yani. Me yaco sara yani i Utu ni Savisavi. Sa yaco na tiko vakaturaga, tiko i nodratou turaga bale Tui Cakau. Sa qai rau nanuma mo rau sa teia Vatu Lalagavesi. Sa mani tei. O Motunesi, na bati ni Lolo ni Ceva, nona itavi tu mai na uto, suli ni uto, na Utu ni Savisavi. Sa tei ga Vatu Lalagavesi. Utu ni Savisavi, e dua mataqali uto. E dua mataqali uto. Sega ni tautauvata na uto da si, ko e vaka me drau babalavu sara e qai. Utu ni Savisavi. Utu ni Savisavi. Sa mani tei na Utu ni Savisavi, sa mani vakayaco tu na gauna ya o Utu ni Savisavi. Ni o da sa mai raici a veisau, sa mai levu a yaca na veiveisau, sa mai veisau. A ni vanua, e? O lai ni levu tu na veiveisau, qo na gauna beka e yaco ina veitaro ni vanua. Io, sa mai yaco na veitaro ni vanua, sa mai veisau, a tale ga da raica, sa na mai veisau, a noda mape dina na vanua Viti. Sa mape dina, mape tini mani, mape tini mape, se tiko dina ina yaca ni vanua. Sa mai da mai raica qo sa, aru ina mape, na ga sa mai veisau so yaca ni vanua. Qo sa tale vanua ila ni veiveisau, so veisau o Dau ni Bai. Dau ni Bai. Dau ni Bai. Io. Yaca na dina. Sa mai raica tu qo Dau ni Bai. O Waivunia. Waivunia. Io, Savusavu, e. Waivunia, o kena Waivunia, Waivunia na kato. Waivunia na ato, e. Sa yali na kato, sa toka ga Waivunia. Levu sa raici toka vajiji ni na mai raici toka noda vanua Viti. Sa mai valutu me sa yaca ni noda vanua dina. O i lai na matai ni mape ni o da itaba ni matai ni noda vanua Viti. Sa mai valutu me dina sa yaca ni vanua. Valutu me sa yaca ni vanua. Ia sa mai tei a Vatu Lalagavesi na lalo vaturaga lalo balavu da raica voli mai ni a vica saga voli vata mai le na ina cola sima vatu sini vatu raro. Ra colata toka mai o ra turaga veiwekani, o gona turaga tu i loa na yavusa rara Lolo ni Ceva. Oti na nona bati o Motunesi. Nona itavi toka mai a Utu ni Savisavi sa mai tei sa mai vakayacani toka na vanua tu o na vaturaga o Utu ni Savisavi sa mai o Vu ni Savisavi tu ni ua. Ena nodra icuicu a gona turaga bale Tui Cakau. Na ratou icuicu i liu. Ni ratou a dau tu ga i liu sa yaco gauna me ratou sa qi mai ratou qi i tu i Taveuni. Ia ratou a dau tu ga i Savisavi. Ia via da via eda sa maco mai la eda sa gaco ga me da vati ia lesu tu ga e so a via me baleti eda cava vuna e yaco ina qo na itu ni qo. Sa levu vagona sa levu italanoa eda sa mai rogoca. Ia da dua italanoa eda rogoca tiko na yakavi ni ua. E vaka o na mai na rogoca dau edra cavuti o a gona turaga bale na Tui Cakau e Lalagavesi. Vagatai tiko na vosa qori na Lagavesi. E dua na tini talanoa ni ena au mai na laga au dui la tu ga. Ni o e lau mai na mua e yaco mai e tio bai na veiwekani a io sega ni la na itosotoso ya me yaco vaka au la ni o a talanoa tini tiko na itevu ya e au qi bai lava au tiarto au qi bai la tomada ga dua ni wasi. Au sa qi la mai mai vauilia tale tiko na research e vona la na Google o na lai raica ina. E volai to'ina e dua itu'utu'u e to'a vana mona livaliva. Ni dua yanuyanu e ula e vana qi sora na qi sarava na qi rani va dodonu tina pe mai va e dua cala lailai tu e. Ni dua yanuyanu e tu o Namukalau, Namukalau e sino na mu o mai lau, Namukalau. Namukalau. Dua yanuyanu e ciri to'a na loma ni i vanua volai ata na vanua va'aturaga Namuka e. E tu ni tu ina qo mo muili ena pepa uli a ni volai to'a qi volai to'a ina ni a tolu a vatu to'ina. Tolu a vatu to'ina. Mani dua vatu e lao ya me nodra iloloma vagoturaga Tui Cakau se na ena e cava bea na ina ena lao ina. Dua vatu a qai to'a voli toga ni ia. Dua vatu a tu ni na ena wili a tu ia ni a qai au mai wili a to'a ni a biu to'a na mona livaliva. Ni qai au mai me mai a vatu ni toka ke qai mai to'a voli to'a na vanua vaturaga na vanua vaturaga o Bau. Ia ena toso na italanoa me baleta na Lalagavesi. A na dua toa mada na tou cegu lailai ma ni bera ni na qai tomani tale na dua tou italanoa me baleta na ulutaga cava me daru na qai taratarava. Na gauna sa mai ora caka kina vavagunu i Savisavi. Dau na tou na qai rogoca yani na italanoa ni matai ni veivagunuvi. Au lai ni sa veivei tale toga italanoa au sa dau vasu umuna tu. A na qai tu a gauna na qai bicira vata kece ina. Me daru tou na qai raica se cava itutu e ai. Lai da tu ga na dela ni vadidie da saga me da ila lesu na gauna. Io ya ni matai ni wasewase ni noda italanoa ena yakavi tali na yakavi ni siga vinani ua. Na valevu na valevu a sera mai. Na valevu.